Ayo, ci, ayo, suna mo ka. Tong suna ni, dula ja, to dula ja, sitin dula ja. Shumin ke del ka sa, to shumin ke del ka da. Ayo, ci. Deni adi ta. Deni adi. Suna mo. Ayo. Таза юз хана, ши читадын, за читадын. Не хана не. Ха-ха-ха, ишне да гола. 谢谢大家。 对吧？ 其实点那个啥事，天天也还给你整。 对对呢。这边回来就是。Tena karara plate hata mana. Karara sa. Plate chala ra. Sa pacha ta ko mana te china chin chin ka chana no. Mana suna te. Yana ska chin ta kwa thata nang su sa la. Sa. Ani karara. Sa. Karara sa. ཨ་སང་ནི་མོ། ཤེམ་ལ་སང་ཁོ་ནི་བུ་སང་ནི། ཅེ་ཅེ་ཐུར་ཅ་བུ་མ་ཡིན་མོ། ཡེ་དོ། ཁོང་ཁྲ་མ་བེ་སང་ནོ། དེ་ནས་ནས་ནས་ཡི་ལིང་གི་ཐང་ཤ་འདི་དེ། ཆང་ཐང་ཤ་ལ་གོ་ནོ་གོ་ཆུ་ནི་སེ་ཁ་ཆུ་ཐང་གི་སུ་ལ་གོ་ན་ཡ་ཁུ་ལེ། འོ་ན་དེ་ཐང་ལ་ཅག་ག་དུག་ནི་གི་སུ་ལ་གོ་ལ་གོ་ན། དེ་ཅི་ཅག་ག་དུག་ནི་སུ་ལ་གོ་ན། འོ་ན་ཆུ་ནི་ད་ཤ་ག་གོ་ན། མ་ལ་དེ་ཁྱེད་ག་ཆུ་ནི་ཡང་སོ་ཡི་ག་དེ་ཆུ་སོ་ན་གི་ལ་ད་ཆུ་ནི་པ་དེ་སོ་ནི་ཆུ་སི་ནི་ག་པ་སི་ནི་སོ་དུ་སུ་བར་གི་པ་སི་ནི་སོ་ག་ལ་ཆུ་སི་ ས་ཏང་གི་ས་ནི་སན་ཏན་དུ་སི་ཏན་ན་གི་ཤི་ཐེང་ན་གང་ལ་ས་ན་ནོ། དེ་ནས་ཐེ་ལེ་ཅིན་ནས་ནི་ནོ། བུ་ཡིན་གི་ཁི་ལི་ནི་ཐང་ཤ་ལ་ནི་ཅིག་རུ་ལ་དུ་བ། དེ་ནས་ཐང་ཏང་ཁི་ལི་ཅིག་གོ་ཡོད་ད། ནི་ག་དེ་དེ་ར་ན། ཨེ། ཨ་ནེ་དེ་ར་ན། ཨ་དེ་དེ་ར་ཨ་ནེ་དེ་ར་ན། ཨེ། ཨ་ཕ་ཅིར་གོ་ན། ཨ་མ་ཐ་བུ་ན། ཨ་བུ་ཀུ་ར་ན་ཤི་ན་ཅི་ཀུ་ར། ཨ་ཀུ་ཀུ་ར། སི་ཀན་སི་ཀན། ཁྱེད་བས་ན་ནོ། 杨真，这人都这别养那个不得。 ཁམས་བ་ཀ་ཆེ་ཅག་ལི་ནོ་མི་ཆུ། 这人多，拿去。都完了过来就。 ཐ་ཀ་ཅུ་ལ་ཤུ་ན་ག་འུ་ཅུ། 给你住啊，看着你。Sini tu. Sini tu aku. Yo ta. Hai, patu, patu. Tuh, ayo, tuh. Aka to jauh lah, tahu lah, tak terlalu situ dulu lah, dah. Aju tahu lah, sir, tekan dulu lah. Malqanate sinroba ko ina chingkichua. Ko ina chingkichua. Ina bu fraja tu chi pasni na. Tin ke ko ina chingkichua. Ya, ya. Na non pasni chi sale. Au tiran tangla ni sa. Tiran na non pasni tangla sa. Tiran di tangla wala kan tala i tangla sa ta kolong ko tala sa chi sa tangla wala. Tiran na. Jenakra di TV. Ya. 你出来一下，有点羞。Yolu le. Yolu. Ni churka chiti chiti ni atania. Thrasa ni kuja. Nya kas jins jalu do knyang nya thasa. Hai, to ju suri san ju. 不是。咋子啊？你点点走了？你点点走了回呀？ Anji sano. Ni titra. Tsakasa nama. Oh. To, jisa ni kara kara ni. 哎，都是这样。 Ni tela YouTube lo chira tama ni ya. Mati chicha be. Ulo chis ta chin ta sa ura kara. Ai, ai, ai. Anjiwa. Oh, atrio no. Khulbe shan da dula ni. To thoko kanu to kachi. Kazakhstan ta ke isi bija dara da. Ata kuki tenang nia. Ai, pi. Jokan yoga se di jinumba di. Nangin sabatiya. Chandra su tu biskit ho. Ya, to bunga da. To maki, sila khari da, khari. Wali na, kya bol rahe? Khari mein rakha na. 他们找这个可以的吧。 རང་བ་ས་བོང་ཅིག་པ། ཉོ་ག་ནི་ཧུར་མི་ན། ཉོ་ག་ནི་ཡ་ན། སྲོ་མ་ཁེ་བ། ཨེ་སྲོ་མ་ཁེ་ན། སྲོ་མ་བ་ཤི་ལེ། སྲོ་མ་བ་ཤི་ལེ་དི་ཁི་ཅིག་པ་ནི་དི་ཅི། 那样的。是是是是。有有有有有。ཁ་ར་ཅི་སྟེ་ཤ་ནི། ཏོ་ཤ་ན། ཨེ་ཡང་འདི་ད། ས་གང་ཅོག་ལ་འདུག། མ་ལི་མ་ལི་སྐོར་ལ་མ་ལི་སྐོར་ལ། ཨེ་དེ་མུ་ལ་ན། གྲོང་ཁོ་ཡོད་མི་གྲོང་པ་ལས་གུ་ར་ཤི་མི་ཏེར་ཏེར་ན། ཡ་མ་ལ་སྐོར་ལ་སྐོར་ལ། ཁ་ལ་ན་མི་ཏེ་མི་ལི་ཁ། ཁ་གུ་ན་ན་ད་སོ་ས་ད་སྐར་མ་ཅེ། ཅིན་ཅེ་ཤུ་ནིང་གི་ཡུ་ཏན་ནོ། ཅིན་ཅེ་མ་སེ། 你有的那真真那些么？就是啥呢？有的么？现在哪个听了？ 来。